بس۔ اور ارٹمیکو دے ہندا مریک کہ جاگہ اس چار سنگت اس بریرہ، تو اوفتیا بندغ کائک، اور اوڑے عید مبارکی اس کینہ۔ ہرا ٹائم کہ مسٹمیکو دے عید ئنا مریک، تو اگہ موڈ مس تو سنگت و ساتھی تون یا سیال قریب آتون کانہ، چرخ اس کینہ، چکر اس کینہ، پکنک اس کینہ۔ تو عید ئنا کرے مسہ دے کرے جوان، پارہ کرے مصروف گدرینگرہ۔ ولے ہرا ٹائم چونکہ عید نا ذکر ءِ کینہ، منیر جان پارے بس ہندن کہ عید نماز آن بسر بندغ خاچرہ۔ لیکن دا سمجھ بفک کہ دا انت کانسیپٹ اسے۔ تقریباً ہراڑے نن ہرنہ، ہر کس آن ہرفپہ عید ئنا دے پہ کنا خاچنگ اٹ گدرینگانے۔ موسٹلی منی خیال ہما مردم بیاں گدے کہ کار کناں، گیشتر مصروف بیاں۔ گڑا ہن سے روچ کہ ملی، آں گوشی من سے روچ بس واب آئیوں، کسے واب کنوں، واب گزاروں۔ اور من شما یقین کنے اولی روچ صرف واب کو، تو بہت زیادہ واب کو۔ واب ہم عیاشی، واب ہم منوشی، بلے کہ عید ءِ سے روچاں نوں یہی وشیں روچاں۔ پرچہ کہ یکے دومی کرا روگ، روگ ءِ یک بہانہ ہے نا، چون تو فیملی سے یا دوار ءِ کرا روے۔ عید بلے یک بہانہ ہے۔ عید بہانہ ہے کہ روگ، نوں عید بی یا سور سانگ باں، اے لہتے موقع آں کہ انسان ءَ رساں۔ نوں تو یکی لوگا ڈائریکٹ تو برو ایران بی پرچہ اتکے۔ بلے عید ءِ ٹائم کہ تو روے، او سمجھاں کہ عید مبارکی ءَ اتکے۔ نوں اے یک قسم یک دنیا تعلق پیدا کرنے کے واسطہ۔ جوانیں چیزے کہ عید ءَ بعد تئی وڑ موافساں، وتی عید من ءَ بعد وقت عید ءَ رسید۔ چیا کہ ایشی ءِ وجہ اے کہ عید ءِ شفا من مصروف بیتگاں، دیر تک پارلر وغیرہ انگو آنگو 4 بجہ مات کو اب تک۔ سائیں جان، دوار ءَ شر کہ تو پالری دگہ۔ اچھا، عید تک تو بعد میں سرک تو پاوے کہ چین شعر اس ہم بننگ نہ داڑے۔ واقعی شعر سک ضروری ہے۔ ہاں، ہم ضروری ننا پروگرام نا اسہ حصہ سے۔ اور اندو شرمندہ ہے کہ مطلب اسہ جوانو شعر پاروک اس ننا نیمٹ موجود ءِ، تو لیاقت، پورا پن تے لیاقت مراد پارکوئی۔ دا ٹیم داڑ تولوک ءِ اور نمے تینا خبر ءِ کہ وخت گچین شعر پائے کہ تو نن خان ءِ کہ نمے دوبارہ نما مل جائے کہ شعر توار کنے اور بنے۔ اے موملا مودی کنا کشک خواری جیو جی، خزش دے خاصم تو مہمان نوازی جی۔ شب تاڑی بابا تاڑی جی تاڑی پتاڑی جی، کنا بورل جنی کا بورل کنا توسن ماڑی جی، کنا توکل اللہ جی تاڑی شب تاڑی بابا تاڑی پتاڑی جی، شب تاڑی پتاڑی جی، کنا بورل جنی کا بورل کنا توسن ماڑی جی، کنا توکل اللہ، کنا توکل اللہ، کنا توکل اللہ۔ بابا سورگ سنا چابی، کنا بوگل چنی کا بوگل کنا کلو ٹیلا بی، کنا توکل اللہ۔ بابا سورگ سنا چابی، کنا بوگل چنی کا بوگل کنا کلو ٹیلا بی، کنا توکل اللہ۔ شب تاڑی، بابا تاڑی، جی تاڑی بتاڑی جی، کنا بوگل چنی کا بوگل کنا توسن ماڑی جی، کنا توکل اللہ، کنا توکل اللہ، کنا توکل اللہ۔ بابا خواف بجڑینی، کنا بوگل چنی کا بوگل کنا اندر تڑینی، کنا توکل اللہ۔ کنا توکل اللہ۔ شب تاڑی، بابا تاڑی، جی تاڑی بتاڑی جی، کنا بوگل چنی کا بوگل کنا توسن ماڑی جی، کنا توکل اللہ، کنا توکل اللہ، کنا توکل اللہ۔ لاغا، شب تاڑی، بابا تاڑی، جی تاڑی بتاڑی ٹی، کنا بورل چنی کا بورل کنا تو سن ماڑی ٹی، کنا تو کلے لاغا، کنا تو کلے لاغا، کنا تو کلے لاغا۔ کنا بورل چنی کا بورل کنا اللہ اتینی، کنا تو کلے لاغا۔ پون اس خلش جوڑی، کنا بورل چنی کا بورل ننے اراڑے بجوری، کنا تو کلے لاغا۔ شب تاڑی، بابا تاڑی، جی تاڑی بتاڑی ٹی، کنا بورل چنی کا بورل کنا تو سن ماڑی ٹی، کنا تو کلے شعر بنگرے، امید کنن نمے جوان لگوئے۔ لیاقت مراد پارکوئی اسہ باز بھلو پن اس نن کن، مراد پارکوئی مرحوم کہ براہوئی اور بلوچی ہراکہ زبان نا نن اودے سفیر پان، دا لوز آک اوڑکن کم مرور و نشان اٹی۔ انتئے کہ مراد پارکوئی ننا راج ئنا، ننا ڈیہہ ئنا، دا زبان نا کہ ارے اسہ ہنینو فنکار اس اسکہ، ہرا کہ خلقی آ شعر تے کہ ارے او مچ کرے، ایسک کرے، ٹی وی نا زینت جوڑ کرے، نن پاننگ کن کرے اسہ باز بھلو ہیت اسے۔ انتئے کہ ہرا کہ ننا خلقی آ، ہرا کہ فوک نا، ہرا کہ شاعریک ننا اریرک تو دافتا کرے ہچو مجدد متنے، ولے مراد پارکوئی کرے اسہ باز بھلو نن کن فنکار اس ئس کہ او دا کل ءِ کہ ارے شعر تے مچ کرے ایس، ہندن ہندنو گچین گچینو شرفدار آک اونا توار اٹی ہنینو شعر کرے ریکارڈ مسونو۔ اور ہراتے کہ نن بنینہ کرے، ننا کلچر اوفتیان واضح مریک، ہندن کرے نن سلام پیش کینہ کرے لیاقت جان ءِ کرے، اونا دا فن ءِ، اونا دا ورثہ ءِ کرے مون مستی دننگ اٹی۔ تو منیر جان نم گڑاس ہیت کرے ننا بارو اٹی، مونا مستی نمے دنکہ بارو اٹی۔ جالوان نا ہیت ءِ کریری۔ بالکل۔ ہرا ٹائما زیبل آ دھرتی بلوچستان نا پارہ غا نظر شاغنہ تو یقین چارے کہ جالوان مرے، ساروان مرے، مکران مرے یا کہ خاران، ہرا پارہ غا نن نظر شاغنہ تو رب کائنات دا ہندنو مردم خیزو دھرتی اس داد جوڑ۔ بالکل۔ کرینے۔ تو دانا ہرا پارہ غا نن نظر شاغنہ کہ ایماندار مراد پارکوئی نا ہیت ءِ کریرے تو عظیم جان کہ ننا ہمو پنی آ بے مٹ انگا گلوکار ءِ، ہراسٹ کہ نن تینا زبان نا سفیر پانہ، تو او کہ ارے ہرفے پارکو نا علاقہ غان ایس، پی ٹی وی نا ردا اور ریڈیو پاکستان۔ بالکل۔ نا ردا اونا شعر تے ریکارڈ کرفے، او مون مستی ایس، ہرا ٹائما نن ہیت و گپ آ کہ جالوان نا ہیت ءِ کرینہ تو یقین چارے پارکو ہمو علاقہ ءِ کہ ہرا اسہ پسماندہ او علاقہ اس پاننگ۔ بالکل۔ بالکل، باز زیادہ۔ او ہرا ٹائما کہ، جی، جی، نن ہیت و گپ آ کہ پارکو نا حوالہ ٹی کرینہ تو جالوان نا ہمو خلقی آ ادب ءِ ننے اسکان ایسر کرے جی۔ جی، انچو کہ خلقی شاعری بہ بی یا گیدی شاعری بلوچی، بالکل، اوشانتے تو اے بے مٹ و بے درور اِیں، باز خوبصورت اِیں۔ بالکل۔ پرچہ کہ ایشی، بالکل، توکا ہما کلچرلی رنگ خوبصورت اِیں، درانگازی بی۔ و ای توکا فطرت درانگازی بی، تو بالکل۔ بلوچی بی، پشتو بی، براہوئی بی، آئی وتی حق سے وتی خوبصورتی۔ بالکل۔ چونکہ مرید بلیدی بہ بی، آئی ہوں کلاسیکل بہ باں، سبزل سامگی بی، اور بابا فیض محمد بلوچ۔ فیض بہ بی۔ شا کلاسیکل یا ما کہ گیدی میں بالکل۔ شاعری یا سانگز یا گانا انچو دیما برتگاں، خوبصورت کتگاں کہ آہانی توکا ترا وتی عکس گندگ کے۔ بالکل۔ یا بلوچستان ءِ مختلف کوچگ و کور و در، شارجو دگہ کاہاں۔ بالکل۔ تو اے باز زیبا آں، باز وش کناں ترا، علاقہ ءَ براں، وتی ہما علاقہ ءَ خیالی طور ءَ ترا براں۔ تو اے باز زیبا آں، انتئے شانی کہ دشتی صاحب باز جوانو ہیت اس کرے، خلقی شاعری ہرا کہ ارے دانا کرے ہچو مجدد اس افک۔ دا نن کن اسہ باز بھلو ہیت اس دادے کہ اگہ نن تینا زبان نا کلچر آ نظر شاغن کہ براہوئی بلوچی مرے، دا کئی ہزار سال مست آن برسا کننگ اٹی۔ دا وجہ غان کہ مست ئنا مخلوق مسنے، دے اس خنانو، توبے اس خنانو، اونا زی آ شعر اس لکھانو۔ ہندن کرے دافتے کرے مراد پارکوئی مرحوم کرے تینا توار اٹ، صحیح، زیبا کرے، سو تو باز گچین شمئے جی۔ میم۔ شما ہبر ماشاءاللہ باز شرنا اور میوزک واقعی باز زیادہ ضروری ہے، لیکن شما پدا بے حال کو، تو ہما سرحال کہ من بیچارتگا تو ہمانگے شما لوٹگت کہ من بے حال کنانی، من بالکل بے حال کن نہ کنانی۔ عیدی من شمار سے لازم گراں۔ اور من ءَ انگا یاد ہے، من شمارا لوگ ءَ روت نیلاں۔ کنا خیال سر پر عیدی دیر مچ دائر کھولی کرے۔ واللہ گڑا نماز رندا جناب۔ شما خبر کچھ خبر بعد ما شروع ختم نہ بھی، لیکن منی عیدی سخت ضروری ہے۔ شروعات ترا چکنے تاکہ بچے ماشاءاللہ واسکٹ تو ما گد۔ ما تو ہمیں گوشا میڈم، انگا عید سے چار روچ دگے ہم است۔ بڑا منی خیال ہے انو ترا ما عیدی دیا تو ختم ہے کنے، ورے گے، روے ڈنا۔ بلے بھائی، آخری روچ ءَ بارے۔ نواز بھائی، ختم مرگ نا۔ گڑا منی خیال ہے تئی کرا ہمیں چود نبی تے میں کمپیئر کرنا نشتی ہے، تئی گود شی گونا یک ہمیں پیم تو نبی، تئی گود بچے دنگا تو گود جوڑی کے دوت کا وتی واسطہ۔ بس ہمیں سمجھنا تا نے یکی بوتا مگے۔ بھائی، ہمیں اچ میں تو آج کے خبر گشے تو میں یقین بالکل نہ، نہ نہ، گپ تئی ماشاءاللہ جوانے نا، تو ہمیں عیدی مچ کوتگے نی مارم کم اچھی ہو دے تعریف نا۔ کرنے پتہ تو میں دی گرا۔ ہرچی کہ تو یا چہ عیدی لوٹے درسا کنگلا تو کو تگے۔ پمو وڑ ٹی جوان مرے کہ نما عیدی کشیرے اور ولدا ننا عیدی نا نما کرے، زیبا انگا الفاظات ٹی کرے، شکریہ ادا کرے اور ولدا مونی مستی دین تے عید نا کنڈا کہ اخس بدنا کہ عیدی الکر اور او ترا وڑ ٹی کرے، او خوشی نا تینا اظہار کریرک۔ ہندا خاطر نمے پاننگوں کہ پروگرام نا دوران کرے، نم اگر عیدی کشیرے ترے تو میڈم، پروگرام ہندا چرندہ ما لازم کرے، زبردستی کرے، بہترین سکرین نے دیما دیتے۔ بھائی، ای تندا دینا میڈم، دا استے سنتا نمے گم کرے، دا نہیں بٹے دا۔ بس دستی میں کرے، پرسی چو مزنے پرسی۔ نواز جان، گلبار جان، ونداڑے کنے، وہ پارو کہ بھائی کنا عیدی ہے تو رات۔ پروگرام ختم مرے، انشاءاللہ عیدی کوڑ مرے۔ اور نہ، انچو بھروسہ مارا۔ بس زیبا، بس زیبا۔ عیدی لوٹگا، نی تو چے گوشے؟ دشتی صاحب، تو مارا چے مزن لگے نا۔ تو چوکا گڑا عیدی ہمودا چے شروع کا۔ پروگرام کہ ختم بھی مردم ATM دور نہ۔ آ، بس انار مردم 5000 کلدار شد رسان۔ بالکل، بالکل، پنچ ہزار۔ 5000 کلدار۔ مطلب کہ نم اراغان ہندن پیش تمانو ری جیب خالی، ہے نا؟ اور ما پورا ولدا گونڈو مطلب منڈو بابی درست کرے داتا نمازے ہے۔ کرسی چھٹی بالکل سمجھ صحیح لیتا پر صحیح تو اسو اندر رائی پچا کرے دزو نمازے۔ زو بیناٹ بس نہ، لیکن اول اول رد کرے پیسہ ما ہمے لوٹاں کہ ما سکرین، ہمارا پروگرام ہے، چنچو ممالک گندگا نا، ٹھیک ہے نا، یہ یک ظاہر ہے، مئے کلچر حصہ ہے عیدی، شما بالکل بس زانے کہ کلچر حصہ ہے اور دیگ بھی گئے۔ ما لوٹاں کہ ایک شریں پیغام ما دیں، شمئے بالکل، ذریعہ، بالکل۔ شما مثال بے، بالکل۔ کسی یک شریں پیغامے دیا گئے اور شمارا گندا بلکہ باز مردم، باز جنین سوچی ایک پا نمبر بودا چارا سا گئے۔ کشم ہوئی تھی۔ منی حبر ہمیش نا، اول شمئے تو روے تو ہمارا دعوت دے، تئی گسا ما کائے گوشت موشت اجری کے ورے گڑا۔ تو عیدی بھی نہ، گودی دادے کہ دشتی صاحب نی تو اتفاق کیوہ ATM مرفت، بس پروگرام کرے نو، وائنڈ اپ مرنگ نن بالکل نہیں دکھا۔ بلاہیں آرٹسٹ ہے، بالکل، شمارا دشتی کم صاحب۔ وہ زر داتو نہ کنے۔ ہاں، نہ ما کتو لوٹیں شما کہ شما ما کم پنچ، ہو خوش پنچ، بے۔ پنچ، ما پنچ، نہ لوٹیں 10 ہزار 5000 کلدار تو شما بدیے۔ دشتی صاحب۔ شما نام ہے بلقیس ہے، پرچہ بلاہیں آرٹسٹ۔ نہ، نہ، عیدی مرے گا کہ نو۔ چانس لے سب پتہ ہاں۔ نم ما نہ لوٹیں 5000۔ کم و کم ہو۔ دشتی صاحب تو نو اشاناں گوشگائے پنچ پنچ ہزار۔ لوگ تک تئی دمبا نے۔ پنچ بدئی گڑا تو۔ پنچ پنچ ہزار کلدار دیے ہم چون پنچ یا دے یا شر منا دے، براسو ما یا تو پنچ دے۔ ہندن بلا وجہ فرق رہتے ATM اسکان۔ داسا اگر نن نمے کم تسن، بالفرض، اور عیدی مرے، روپئی اس مرے، ہاں، 10 روپئی مرے، 100 مرے، 50 یا 500 روپئی مرے۔ بالکل۔ اگر نن نمے کم تسن، بالکل، ولدا نم اراتیا کاری۔ اراتا باتی کہ پار نما تو دائے سی تے نما۔ بالکل، بالکل، منیر جان۔ اے دوئیں چو بیزاریاں مگو شر منیر جان، نی تو پا نما یار کنا خیر پا ایرے پس دا اسے صد اس نن پٹرول کے ڈکاسو۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ 50 روپئی نا گودی، 50 ہو نا خیال کے رے کم پہ۔ 50، 50۔ 50 کم پہ۔ 50 نا۔ داسا گودی نا جند نا ایتس۔ ای تو ہندا پاو داسا دا صدم تسر ہر تو ما۔ من نہ دیا۔ 50 نا، 50 ہو نا، پیشن پھر کسے رہتا ہو۔ کنا شروعات بولی رکھو۔ دشتی صاحب، میں کم دے کہ ہمیں داسے۔ بلقیس، منگو آقا انتظار کرنے پروگرام پر، اے ٹی ایم 5، 5 ہزار کلدار۔ بالکل۔ بلے اینو اگر لوٹے اور ساتھ اینو کرو۔ نہ، بس 100 روپے صحیح ہوتے ہیں، لیکن میں ٹیم اس کا کاری۔ اے تئی میڈم۔ اے منی، منی۔ دام باز ہو نن کے میڈم۔ داتے 10، 10 روپئی کا میرا ہفتہ چکے رہا۔ 10، 10 روپئی۔ گودی دادے کہ بالکل اے ٹی ایم خوڑک ءِ۔ داسا کرگ نن کشن، اے ٹی ایم اتنے نہ، بالکل باقاعدہ۔ منگو 5، 5 ہزار دیا، لو بلوچی کے انو 100، 100۔ مطلب نم سے پھر داسا۔ نہ، بالکل داسا نہ۔ نم کے میڑ پروگرام پر نہ، میڑ فک انشاءاللہ ہنداڑے کن نہ دادے کہ اگر ٹی وی نا زیا عیدی تسنے تو خامخا پرور پیدا کم عیدی تسونو۔ تو دادے کہ پروگرام وائنڈ اپ مننگ اٹی، پروگرام پد نہ کان اے ٹی ایم نہ۔ انشاءاللہ عیدی خوڑ مریک۔ ہنداتے میں تو کن تو 500 ہو، پرغفے ہوتے ہوا تھا۔ گودی دان پن دان۔ گودی پیدا کتے بو 500۔ اولی خبر ہمیشہ کہ باید یک یک مردم خبر کنے، میں چاروں خانی سمجھا نہ آئے گا۔ درو کسی کو درست نہیں مائی کون ہے، اشارے، یک بری خبر پورا کر دے گا۔ بالکل میڈم۔ منیر ءَ 100 داتا، صرف منا بلقیس ءَ نہ داتگے۔ 50، 50 بلقیس وت گوشت کہ بھائی 50 منا دے، 50 طاہرہ بانو۔ بس کر نہ دے۔ 50۔ دس نے جنگل شاہ من نہ دیا جنگ کے ہنداڑا۔ پیشن ہنارے، پرغفرے تہ۔ پیشنا پرغفرے تہ۔ بالکل۔ یا ہنداڑے شیر خان تولوک ءِ ساسولی، اونا جیب آ کہ پٹنے، ارا پنجائی کینے تو ولدا نمے۔ من ندیانی گڑا تو چے کنے، نی مئے پرس ءِ توکا شتاں، ختم۔ زبان، زبان مریک، انی 50، اچھا۔ 50 نا زبان مسوس ننو میتی سن۔ اچھا، شما دو کہ گوشگا ما پروگرام ءَ چہ رند بالکل دے، ان کیس ما اگر بھروسہ کنوں، اول تو نبی ہے، خیر، گر تو دگہ نی۔ اور چنچو کدی شما؟ ما تو آئی 50 دا، ما 25، 25 بکنے۔ دا تو بات کر 25، بتکا، 25، 25۔ دیکھ چکے میں چاکلیٹ نہ۔ چاکلیٹ چون ہے، دے ما گرا نو وتی چک ءِ واسطہ پنجائی دے، گند چون بلی۔ 25 ما ہمے وجہ ءَ میڈم شمارا نہ دیگا، نوں 100 ءِ سرا شمے جنگ ہے، اگر ما 200 بدے، شمے مود چکا کائی بھی ویدا۔ دشتی صاحب چے گوشے تو اے بار ءَ؟ ما بس دا قربانی امر کرورک؟ مرچی پورے تو لگے روچا پتہ ما آئی دی قربانی امر بشخورے بندغاتے نو تھی۔ انچیں بٹوا خالی ہے نا۔ ہاں۔ ما ایشاں گوں چون برداشت کنے، پروگرام ءِ بعد شمارا 5، 5 ہزار نہ آئی خیر دی پائے دی۔ اراٹی نہ پریشان جیب ہونا صفا مت سنو۔ ست کلے بدے بالکل مجھے آخری کو واپسی نا کرایہ وہ تو سودا صحیح ہے نا، مرسا۔ لیکن داٹی بندہ نہ، اس طرح خبر تمک کہ کیا خوب لوس تسے تہ۔ نم، مطلب، تینا قربانی تو نم امر کرورے کہ دادے تو لگپک نم کسے کہ تو گودی رہے تہ۔ اور ہرا مہمان کہ اُراغا برورک، اودے ہم نم کنا خلپک ہندن راہی کرورے، نہ، نہ، دنے، تو قربانی کتا نہ، نہ، نن ہم اینو نا دور نا موجودہ مطابق چلینگ نہ، نن ہم جیب ٹی اے ٹی ایم انتخاب۔ ہاں۔ بھائی، ہر کسے اگر ضرورت ہے، اینو پگہ تو منیر جان، نے جوان سما مرو، ایک گلاس پیسہ اے ٹی ایم کشی مشین سو۔ وخت وخت کاریم کپک۔ نہ، نہ، بالکل ولدا کاریم کیرا اینو۔ پکیس کر داز بنا دونے دے کہ تو بینک آ جر پوسکون، پوسکون گودی، نوٹم شاہ۔ گپ جوان انم کی خوشخبری۔ بس۔ شمارا یک خبر من دا گوشاں، مئے پروڈیوسر اعجاز بلوچ اعلان کتا مارا دوئیناں کسی ہزار، ہزار روپے عیدی دا پروگرام ءَ چہ رندا۔ انی، انی من گوشے لوگ بچ۔ آئی آرا جی۔ گیسم روگی ہے نا۔ پر شمارا یقین، انی شما چنچو دیاں گے، شمارا چہ گیشتر گوشتا، ہزار ہزار روپیہ گوشتئی۔ بس، گوشی ما شما دوینا۔ بس پورا بیتا نا شما میڈم، ہزار ہزار۔ ہاں، مارا بس بس یار رے۔ نام مس، بس اچھا، انی شما مرچی کسے، اے عید ءِ دومی روچے، خیر، باندا سائمی روچے، ما بار بار شمارا چہ من جست کنگا، شما، ہاں۔ پلاننگ چی ہے، باندا روچ ءِ حوالہ چا؟ اے ٹائم تک شما کسے، چونکہ نا اولی انچی تو ہمیشہ بی نا کہ وتی فیملی وزٹ کنگ، یا۔ ہرچی رشتہ دار گل استاں۔ چونکہ دشتی صاحب ءَ گوشت عید یک بہانہ ہے، ہمے بہانہ ما کسے فیملی وارانی چارگ رہیں، درستان رہیں گندے نا۔ یا۔ اور فرینڈز دے استاں درستان ٹائم دے دیگی، پکنک دے منائی بالکل، نگیا، ہاں۔ اور کسے چکان ٹائم دیگا، باز چیز استا۔ آیا ہنچویں چیزے کہ مس بیاگے، چو اشے ٹائم نہ ملتا، عید ما اے پلانے کتگتے، ہور وجہ چا کسے فلان چیز نہ بیتا۔ ہمے لگی چیزے بیتا شمئے کہ ہور وجہ چا ہما کینسل کنگ بیتا۔ بالکل میڈم، بیتا اے وڑ۔ ما انی عیدا پلاننگ کتگ ات خضدار ءَ روے، بلے ہور مور بیتا پتکا راہ ما بندا۔ ہاں۔ چلو ما گو ہمے دا بولان ءَ چکرے جنے باندا نی چارے چون بی۔ بلے آپ ما پہ اتکا ہمے پلاننگ مئے کینسل بیتا ہمے بلے وجہ، واقعی اور نیوز آمدے بار بار گوشگ ء اور شہباز وتی خیال ء کنے تا کیسے ہور ہے کہ دیشو کہ ہنچو سیلاب گلا گئے، ہر جگہ نقصان بھی گئے۔ کوشش کنے وتی لوگ ء وتی ٹائم ء اسپینڈ کنے عید ء، اور کوشش کنے کہ شہر ء چہ ڈن نہ مرے، اور خاص طور پر بولان ء طرف ء چونکہ آخ گندے، وت پیسر ء چہ گیشتریں، گڑا ہمے رنگے ہندا مرے، وتارا کسے نقصان ء چہ بچائینے۔ وتی زندگی زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اے عید نہ بیتا، انشاءاللہ عید یک سال ء چہ رندا دوبارہ کئے، دوبارہ وتی کسے پلاننگ کنے ہما پیم گزارتی، لیکن اولی چیز کسے وتی خیال کنگی اور بالکل، ہندن اگر نن ہورین تو ننے اسہ اللہ جوانو چانس اس تسنے کہ نن اگہ دا پھر مننگے اور ولدا ہرا وڑ ٹی کہ نقصان آ کتو پکنک نا پوائنٹ آ کرا کہ نن پانہ کہ مطلب داسہ خطرہ غان خالی تو افسہ، اوڑے نن ہننگ کپنہ تو بہتر ہندادے دا چانس ءِ مس کپنہ۔ ہرا سنگت آتان غصہ ہنک اوتے تو سیلیبریٹ کینتے، ہرا رشتہ دار آتان غصہ ہنک اوتے تو سیلیبریٹ کینتے، اسہ جوانو، اسہ گچینو ننا گیدرنگ اس مریک، اسہ یادگار اس مریک اور ولدا دم کہ پاریٹک کہ عید، عید الاضحی ہرا وڑ ٹی کہ نن پانہ قربانی تننگ نا ننے اسہ پیغام اسے دا۔ تو ولدا دا ہم اسہ کہ قربانی اس مریک کہ نن تینا ہمو غصہ، ہمو نفرت آتے ختم کینہ اور ایلو بندغ آتے کہ ارے سینہ ٹی خلینہ اور ولدا اوتے تو اسہ گچینو گیدرنگ اس کینہ، تولنہ۔ تو کنا خیال پائے دا کل آن گچینے کہ نن دا وڑ ٹی کہ ارے تینا دا اسہ ارا دے کہ اللہ تعالی ننے تسنہ عید ئنا تو داتے نن ہندا وڑ ٹی سیلیبریٹ کین، او کل آن زیادہ جوانو۔ منیر، نم انت پارے؟ نم کنا خیال پائے کہ کنا ہرا ہیتاک مریرہ یا تو اوتے نم مطلب بنیرے تا غور ٹی یا کہ ارے بنپیرے تا۔ کدے لگی بننگ نمے غصہ بریک اور غصہ دن لگی جوانی نمازی کیسے نما مونا پسینہ باز بننگ ہے۔ گچینو کہ ارے کلہ وستی سوری، کہ مہر بشخن، مہر تالان کن۔ اسہ گچینو ٹائم اس ننے تسنے اللہ نا۔ مچا زند کہ ارے نفرت آتا گواچی کپن۔ اگر نن تینا زند ءِ نفرت آتا گواچی کن، پارا کہ مسہ دے نا زندے۔ اولیکو دے تو بندہ ہر نا بندہ چرکی غلطی ٹی گدرینگک۔ ارٹمیکو دے او کہ ارے ناسرپند مریک۔ مسٹمیکو دے اودے ہندا بریک کہ او کہ ارے مخلوق تو تینا رویہ ءِ، تینا ریلیشن شپ ءِ جوان تخی۔ اگر او تینا زند نا کہ ارے ہمو اسہ دے نا نفرت آتا گواچی کرے، کنا خلپک زند تہا مزے مقصد قربانی ہے۔ اسے نا، نن قربانی ایتنک، بندغ آتے معاف کینک، بندغ آتو جوانو ٹائم اس گدریفنک ضروری اف۔ ہر وخت کرے نن ہندا سوچنہ کہ نن بدلہ ہلین، اور بدلہ ہلوکا بندغ نا ہمیشہ ناکام رہینگک کہ اود لگے کہ ایلو تان بدلہ ہلنگ اور او تینے آن ہلنگ اور تینا ٹائم ءِ کرے ویسٹ کننگ۔ بالکل۔ بدلہ، کسی زہرگ تو کہ اور زہرگ کسی زہرگ مطلب ہے وتی جندا نقصان دے، دیمی مردم ہاں، بالکل۔ بالکل، گودی اسہ بھاز جوان گچین ہیت اس کریرہ نا، منیر جان، ہیت مون مستی دیوہ کہ اینو نا اسہ نن ہندنو معاشرہ نا حصہ ان کہ ہر بندغ ذہنی تناؤ، ڈپریشن اور اسٹریس نا شکار مسونے۔ ولے دادے کہ ہر است ٹی کرے بغض، عداوت، انا پرستی کرے۔ لیکن ولے دادے کہ نن ہمو جوان انگا سوچ کرے ننا دماغ آن دیچ انت کہ ہنانے، ختم مسونے۔ بیرہ دادے کہ صرف اور صرف نن کرے نفرت آتے کرے است ٹی سنبھالنگ ٹی انک۔ تو کوشست انا کینہ کہ دادے پارے ہرا انسان کرے تینا سوچ جوان کیک تو معاشرہ غان اسہ بدو بندغ اس کم مریکک۔ بالکل۔ تو دا پڑ انا کنڈ نن کرے کبھی سوچ کتنونک۔ تو کوشست انا کینہ کہ اسہ بندغ تون اگہ نن مہر ٹی ہیت کین تو او اگہ ہرا وخت کن تو ملک تو لازم ہیت اس کنا صفت کیک کہ جوانو بندغ اس ئس۔ بیرہ دادے کہ ہر بندغ نا کرے پارا ہزار مسئلہ کو، لیکن خوش مننگ کر انسان نا جند اتون، است اتون چونکہ تعلق۔ اسلام ہمیں مذہب ہیں کہ آئیے وت پیغام و کل انسانیت و اخلاقیات درست۔ بالکل۔ و انسانیت و اخلاقیات ہمیشہ کہ مہر، دوستی، کمک، مدد، یکی دومی تکلیف ء وتی تکلیف سرپد بوا۔ بے شک۔ یہ درائیں چیز اصلیں فلسفہ تو ہما ہیں۔ ما بعض چیزاں مذہبی طور زور ہیں، مگر روایتی حساب زور نہیں۔ آنی اصلیں فلسفہ ما گار کتا و ما چو پیش دار، شو بزنس، پیش دار کے حساب زور نہیں۔ مقصد کا پیش ہے کہ باید ما اصلیں کہ اسلام روح ہیں، آئیے سرپد میں، او ہمیں قربانی ہے، عید دیں، ایشی حوالہ ہم آہوں ملوک ہے کہ کمک کا بکنے ہو کہ دنیا او ہور و جمبری ء وتی موسم یا حسابی شر بو، بلے ایشی کہ پدا باز تباہی بو۔ باز۔ حالانکہ اے انچیں گرمی ء سک بلوچستان ء باز گرم، پورے پاکستان ء اے گرمی کم و کم بو، باز کلائمیٹ چینج بو۔ ہے مستقل۔ کلائمیٹ چینج۔ کنا خیال پائے کہ نوا سائل باز بور تو لوگ ورگ باز وارتگی، ورگ باز وارتا۔ دشتی صاحب، تو چے گوشے، ما چے وارتا یار؟ تو چون نشتو نہ کنے۔ خالی 25 کلو کلینجی وارتا، بس۔ 15 کلو گوشت۔ اور ہمیں 60 کلو اجری کے تھا ما وارتا، دگہ چے وارتا؟ دگہ چے وارتا؟ تو کسے نی باندا برو دبئی ور سیارے، میں پروگرام ٹائم ختم ہے تو بات رہ اجازت نہیں تو وار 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 سیر کا شادی۔ بس شام تی گسا کایا گوڑا تیاری کنے۔ ایدی کا گون اور پنچ داد ایدی بیرا گوڑا تر دیان چنا۔ نہ نون گودی بلکیس پارے منیر بھائی باز خید کینگی پونا 100 روپئی نان و ہم خید کا۔ باز گچینی۔ دا پیسہ کہ ای پگنا کرے پکنک کی دا سنگت تا تیار۔ ٹائم ننا سو باز کم ہے اور کنا خل پیسے سونگ سم نن بننے لکت مراد پارکویان اور کل ہم مست کہ ارے ننا اول کلوزنگ نا کنڈا برے نا کرا کی چیننگ میسج کو نما او دیتے وہ۔ خیر، کلو تو اندادے کہ خوش مبو، خوشی تالان کا۔ واو، زبردست۔ ہاں جی، ما کلو میسج نہ دی بلکہ ما دستبندی کنے کہ مہر، محبت، دوستی، یکی دومی مدد تو کمک کہ ہما روایت ما برجا بداریں، مطلب اش کہ ما اللہ تعالی ہم خوش کنیں و اسلام ء فرضا ہم فیلو کنیں۔ جی۔ بہت شر اور واقعی بشا کہ قربانی ہے جو کہ ہر مردم ہے کہ نہ ہرچی ما کمپیئر نشتنی شر شری یا کس نے ایکسپلین کو دیش، لیکن من گوشاں جو کہ دشتی صاحب میں ایگری کنا کہ دومی مردم وتار چہ خوش کنے، ایشی چہ مزنی قربانی ہچ نے، انسان وتار چہ خوش کنے۔ ہرچی تی کرا مردم بیا، تئی دست ہرچی بیت کا ہما ترا چہ باید کہ خوش بیا۔ نواز چارے چی گوشگ لوٹی؟ بس منی بھی میسج ہمیشے کہ وتی ہمسایگانی خیالا بکنے، قربانی شما کتا آیانا گوشت موشتے بدے، ہرچی اچ شما ناراض ہے، ایوک ما ملگا بروے، بس میسج منی ہمیشے۔ صحیح۔ بالکل، آخریکو گڈیکو پیغام ہندادے کہ شرفداراک ہراڑے مرین پارا کرے، است آک خراب او، کوشست انا کن، مہر بشخن، اسٹی لڑتون، علمی سنت سیوت کن، اور اسہ دادے کہ قربانی نا دورے اور کرے، قربانی منی کوشست انا کن کہ تینا ڈیھ، تینا معاشرہ، تینا جاگہ ٹی نن صاف صفائی نا خیال تخن، دا راج ننائے، دا ڈیھ ننائے، داڑتون کرے دا مہر کننگ ایمان نا حصہ ئے۔ بالکل، ہندن شرمنداک ہندن کہ ننا کہ دین اسلام ہرا وڑ ٹی ننے پائک قربانی تننگ نا تو ہر قدم آ نا کوشش کینک کہ نن کہ ارے نن قربانی ایتنگ ہیل کینک اور ہر ہمو تینا خواہشات قربانی ایتنگ کینک، تینا ہیڑ ایلم تکے، تینا ہرا کہ ننا خڑک رنگرے او تکے اور ہندن شرمنداک خوش رہینگبو، ایلو تے خوش تخنگ نا کوشش کبو اور ہندن داسہ وخت پاس ننا داڑے بس سر مسک۔ تو اسہ گچینو شعر اس کہ ارے لکت پارکوئی ہم بننہ تے اور ننے تے اجازت، تینا باز خیال۔